بزین بوشوییدی دریاچه او طرف کی جراسیأنٚ ناحیه بو. وختی عیسی کرجی جا پیاده بوسته، ایتأ مردأک کی پلیدٚ روح جا گرفتار بو، قبرستانٚ جا بیرون بمو و اونی امرأ روبرو بوبوسته. هو مردأی قبرستانٚ دورون زندگی کودی و ده هیکس اونٚ حریف نوبو کی حتی زنجیلٚ امرأ اونَ دوسته بدأره. چره کی چند دفه اونَ زنجیل و آهنی پابندٚ امرأ دوسته بید، ولی زنجیلأنَ بورسنه و پابندأنَ بشکنه. هیکس زور و قوت نأشتی کی اونَ رام کونه. شبنده‌روز قبرأنٚ میأن و کلأنٚ جور داد و فریاد زه‌یی و سنگٚ امرأ خو جانَ زخم کودی. وختی عیسایَ جه دور بیده، بودو بودو بمو خو دیمَ زیمینٚ سر بنه و قایم فریاد بزه: ای عیسی، ای کی متعالٚ خودا پسر ایسی، می امرأ چیکار دأری؟ ترَ به خودا قسم دم کی مرَ عذاب نودن. چونکی عیسی اونَ بوگفته‌بو: ای پلیدٚ روح، ا مردأکٚ جا بیرون بیأ. بزین عیسی اونٚ جا وورسه: تی نام چیسه؟ جواب بده: می نام قوشونه، چره کی زیاد ایسیم. و عیسایَ ایلتماس بوکوده کی اوشأنَ او ناحیه جا بیرون نوکونه. او دور و ور کلأنٚ سر ایتأ پیله گله خوک چرستن دیبید. پلیدٚ روحأن عیسی جا خوأهیش بوکودیدی و بوگفتیدی: امرأ اوسه کون خوکأنٚ دورون، بده بیشیم اوشأنٚ جندرون. عیسی اوشأنَ وأهشته. پس او مردأکٚ جا بیرون بموییدی و بوشوییدی خوکأنٚ دورون. گله خوکأن کی نزدیکٚ 2000 تأ بید، او توندٚ سراجیری جا هجوم ببردیدی دریاچه دورون و آبٚ میأن دمردید. خوک‌چرأنأن بوگروختید و ا ماجرایَ شهر و دیهاتٚ میأن بوگفتید، جوری کی مردوم بموییدی بیرون کی اونچیی کی ایتفاق دکفته‌بو بیدینید. اوشأن بموییدی عیسی ورجه و وختی او دیوبزه مردأکَ بیده‌ییدی، بترسه‌ییدی. چره کی اون پیشتر قوشونٚ دس گرفتار بو، ولی اسه لیباس دوکوده دره و عاقیلأنٚ مأنستن اویه نیشته. اوشأنی کی ماجرایَ بیده بید، اونچیی کی دیوبزه مردأی و خوکأنٚ ره ایتفاق دکفته‌بو، مردومٚ ره واگویا بوکودید. بزین مردوم عیسی جا ایلتماس بوکودید کی اوشأنٚ سرزیمینٚ جا بشه. وختی عیسی کرجی سوار بوستن دوبو، هو مردأیی کی پیشتر دیوبزه بو، ایلتماس بوکوده کی اونی امرأ بشه. ولی عیسی ونأشته و بوگفته: بوشو بخانه، تی خانواده ورجه و اوشأنَ بوگو کی خوداوند تره چی بوکوده و چوطو تره رحم بوکوده. هنٚ وسی او مردأی بوشو و شروع بوکوده دکاپولیسٚ سرزیمینٚ میأن هر چیی کی عیسی اونی ره بوکوده‌بو پخش کودن و مردوم همه‌تأن قاقَ بوستید. عیسی ایبأر ده کرجی امرأ بوشو دریاچه او طرف. دریاچه کنار ایتأ عالمه مردومأن اونی دور جمع بوستید. ایتأ جٚه کنیسه رئیسأنم کی یایروس نام دأشتی، بمو اویه و هطو تا عیسایَ بیده بکفته اونی پاجیر و ایلتماسٚ امرأ بوگفته: می کوجه دوختر مردن دره. خوأهش کونم بیأ و تی دسَ اونی سر بنه کی شفا بیگیره و زنده بمأنه. پس عیسی اونی امرأ بوشو. ایتأ عالمه مردومأنم عیسی دونبالٚ سر راه دکفتید. اوشأن اونَ فشار اوردیدی و اونٚ دور و ورَ خیلی شلوغ کودیدی. او مردومأنٚ میأن ایتأ زنأکم ایسه‌بو کی 12 سال خونریزی دأشتی. اون خیلی عذاب کشه‌یی، چونکی خیلی جٚه دوکتورأن سعی دأشتیدی اونَ درمان بوکونید و تومامٚ خو مال و منالَ خرج بوکوده، ولی بجای انکی بهتر به، بدتر بوسته. پس وختی درباره‌یٚ عیسی بیشنوسته، جٚه او مردومأنٚ میأن بمو اونی پوشتٚ سر و اونی ردایَ دس بزه. چره کی خو دیلٚ دورون گفتی: اگر حتی اونی ردایَ دس بزنم، شفا گیرم. هو موقع اونی خونریزی بند بمو و خو جانٚ دورون حس بوکوده کی او بلا جا شفا بیگیفته. عیسی فوری بفهمسته کی ایتأ قوت اونی جا بیرون بمو. پس مردومأنٚ میأن وأگردسته بوگفته: کی می لیباسَ دس بزه؟ اونٚ شاگردأن جواب بدییدی: اینی کی مردوم تی دور و ور خیلی شلوغ کونیدی، بازین وورسی کی مره دس بزه؟ ولی عیسی دور و ورَ فندرستی کی بیدینه کی ا کارَ بوکوده. هنٚ وسی او زنأی کی دأنستی اونی ره چه ایتفاقی دکفته، ترس و لرزٚ امرأ بکفته عیسی پا جیر و تومامٚ حقیقتَ اونی ره بوگفته. عیسی اونَ بوگفته: جانٚ دوختر، تی ایمأن تره شفا بده. بوشو سلامتی امرأ، دی ا بلا جا آزادی. اون هنوز گب زئن دوبو کی چند نفر یایروس کنیسه رئیسٚ خانه جا بموییدی و بوگفتید: تی دوختر بمرده. ده چره اوستادَ زحمت دیی؟ عیسی وختی ا گبأنَ بیشنوسته، کنیسه رئیسَ بوگفته: نوأترسن، فقط ایمأن بدأر. و ونأشته هیکس غیرٚ پطرس و یعقوب و یوحنا، یعقوبٚ برأر، اونی دونبالٚ سر بشه. وختی فأرسه‌ییدی کنیسه رئیسٚ خانه، بیده همه‌تأن شیون و زاری امرأ گریه کودن درید، هچین قیامت. پس بوشو بودورون و اوشأنَ بوگفته: ا غوغا و شیون و زاری چی وسی ایسه؟ زأی نمرده، بلکی خوفته. ولی اوشأن اونی ره خنده بوکودید. بعد انکی تومامٚ اوشأنَ بیرونَ کوده، دوخترکٚ پئر و مار و هطویم شاگردأنی کی اونی امرأ بید، خو امرأ ببرده او اوطاقی کی دوختره ایسه بو. بزین دوخترکٚ دسَ بیگیفته و اونَ بوگفته: تالیتا کوم، یعنی ای کوجه دوختره‌ی، تره گم ویریز. اون فوری ویریشته و راه دکفته. او دوختره‌ی 12 سال دأشتی. اوشأن ا ایتفاقٚ وسی قاقَ بوستیدی. عیسی اوشأنَ دستور بده و تأکید بوکوده کی ونألید هیکس ای ایتفاقٚ جا واخبرَ به. و بفرمأسته: ا زاکَ ایچی فدید بوخوره.